Шла по тропинке девушка, стройная, как лоза. Кто б ни была та девушка, это мечта твоя. Солнце в глазах горит, голос ручьём звенит. Ассаламу алейкум, аявлы ногайлар! Буьгуьн мага конакка келген Марьям. Меним атым Марьям Утакаева. Аьше, 24 сентябрь 86-го года рождения. Тувган ерим, Янъы Уренгойда тувганман, Тюменская область на то время, соьле Ямало-Ненецкий автономный округ. Авам да, атам да сонда 30 йылдан артык турган эди, почти 40 йыл. Мен де соны ман бирге сонда тувганман, сонда оьскенмен. Мине 4 йыл артта Ставрополь каласына коьштик аьелим мен. Сонда турамыз. Машалла. Ставропольда сиз не куллык этесиз бе, бир ерде ислейсиз бе? Аьше, Ставропольда мен, Уренгойда да, Ставропольда да ЗАГСта коьп куллык эткенмен, 10 йылдан артык. Оннан сонъ ЗАГСтан администрация шакырдылар, отдел кадровка коьштим Ставропольда. Сонда да бир йыл куллык эттим, декретке шыкканман, соьле декретте олтыраман. Балакай, машалла, кишкей аьше. Балалар кишкей, да? Ну, кишкейим кишкей, йыл ярым. Неше баланъыз бар? Уьш ясым бар. Биреви уьйкен, аьше, уьйкеним 13 ясында уже, экиншим 6 ясында, и мине кишкейим, йыл ярым болаяк. Машалла. Атларынъыз, балаларынъыз, кимнинъ атларын бергенсиз бе? Атларымыз, балалардынъ атларын, ну, кайнанам берген аьше. Сол бурынгы аьдет, байым анасы ман атасы сайлаганлар. Уьйкеним аты Ислам, экиншимиз Марат, и кишкейимизге, ну, право берген кайнанам, сав болсын, Ильяс деп оьзимиз атаганмыз. Оьзинъиз атагансыз. Аьше. Машалла. Сиз йырлайсыз, бизге йырланъыз ба? Йырлап боласыз ба бизге? Ну, кайсы йырлар йырлайсыз? Не деп йырлайсыз? Репертуар ма, калай дейим? Репертуар менде, вообще йырлагым келетаган эди кишкей заманнан. Ну, коьптен алды, да? Аьше, кайын. Марьям, сен йырлайсынъ, да? Кайдай йырлар йырлайсынъ? Коьптен бери йырлап баслагансынъ ба? Мен йырлап баслаганман янъы, 3 ай артта бу, язып баслаганман йырларымды. Йырлагым келеди кишкейлей. Ну, кайын, амал келискен йок, суьйтип болды. Мине, декретке шыккан заманда ойландым. Сол мырадымды, сол мырадым толса, насыплы болаякпан деп ойланаман. Бек суьемен йырламага. Меним абайым, мамамнынъ мамасы, заманында бек айттырылган и кобызшы болган. Аьелимиз аьше сондай творческий аьдемлер. Дядям да бар, ол йырлайды. Ну, оьзи, скажем, сценага шыкпайды. Оьзи йырлайды. Аьше, оьзи йырлайды, аьше эм йыр да бир язган, авторский йыр да бар. Мен соьле йырлайман в основном, ну, эски йырларды алып. Ногай йырларды. Ногай йырларды. Ногайша йырлайсыз? Ногайша да йырлайман, орысша да йырлап, ну, каьрлеймен. Кайын, давазымды аьше бираз нетпеге. Английский языкта йырлайсыз ба? Английский мен, ну, йырламага болаякпан, йырлаган йокпан. Йырлап боласыз. Аьше, йырламага болаякпан, ну, йырлаган йокпан, кайдан. Мен соьле мырадым ногайша коьп йырларды билдирсем экен аьдемлерге. Мине, алдынгы заманда йырланган йырлардынъ таба алмайман соьзлерин. Мине, абайларды да барып бир излегенмен авылларга. Мытканлар коьбинше абайлар. Мытпаганлар да, вернее, карт аьдем де аз калган. Калганлар да уже эслеринде тувыл, соьзлери де, анълары да йойытылады. Менде сол, мине, абайым тарткан анъларды, записьлер калган йок. Йыйнайсыз, да, соны? Соны тапсам экен. Тапсам экен. Тавып, мине, байым кобыз да алып берген. Машалла. Кобыз бан тартасыз ба? Уьйренеекпен янъы. Мине, оьзим уьйде каьрлеймен аьше. Язда, Алла айтса, бир кобызшы тавып, хотя бы сол онлайнда болсын, урок алып. Йок, ойнамага зат уьйренмеге керек. Аьше, кобыз тартып уьйренгим келеди. Мырадым бар. Машалла. Не десенъ, акапельно йырламага ярайды. Вообще мен вживую йырласам, вживую бек вообще зор болады. Мага со ярайды. Не десенъ, о заманда йырдынъ маьнесин билдиресинъ. Настроениенъ мен, немен билдирмеге болады аьдемге, аьше. Коьрсетесинъ. Юрегине тиеди аьдемнинъ. А студияда язылган бираз баска болады. Баска болады. Давазынъ да бираз авысады, запись, аьше. Вообще баскалай коьрсетеди. Сол уьшин мен де мине ютубка салып баслаганман йырларымды. Уьйде оьзим просто телефонга язаман. Явап берме оьзинъ, саргайтарсынъ юрегим. Сары, сары, сары кыз, сары кыз деп коймайды. Коьзлеринъе сенинъ карай алмай, саргаяды юрегим. Ясыл кийсенъ карайды, не кийсенъ де ярайды. Айта алмай сага ол суьйгеним, яс юрегим ягады. Айта алмай сага ол суьйгеним, яс юрегим ягады. Эй, сары кыз, сары кыз, юрегиме дари кыз. Суьювинъе явап берме оьзинъ, саргайтарсынъ юрегим. Сары, сары, сары кыз, сары кыз деп коймайды. Марьям, сиз бизге оьзинъ яраган йырынъызды йырланъыз да, биз тынълайык, халк тынъласын. Соьле, аьше, бир йыр ярайды. Бир олтырганда эситкенмен, соны бир кобызшы бир аьруьв этип йырлаган эди. Бурын билген йыр, суьювдинъ акында. Неге таслап мени баскага карадынъ, уьйкен суьювимди неге сен корладынъ? Алдандым, алдандым, калай бек янъылдым, яшав сокпагында сага неге астым? Машалла, машалла. Мени